Pèmè nvmchvng rìé, dèyaq gø vkàngpè mòngkà zv̀n dvtut tashìlv́m dvgǿshàí, dvzv́r Yohaní muqlàng móngdàn taq yà ngò we mvshǿl zv̀n dvtut shø̀nlv́m íe. Dvzv́r Yohaní yà ngò dvgvm, Gvrayò chutchv́ng we jejú lú nò vsvng rì, kà angpv̀npv̀n shø̀n we dvcì dvgø̀ng rì nø rø mvzǿnshì dv́ngte luqe wae. Werì nø bùlaq múng gwashì we nvng zv̀nnún dvgv̀ng rì lv̄ngshì nø, koqkv́m rúngtv̀ng mv́rdv̀ngø, yv̀ngcè pè mv́rdv̀ngø rip we yv̀ngòe wae. Angí nø rúngtv̀ng mvdv̀mø rung we Gvray nvng Vyv̀ngcè nø chutchv́ng we jejú kadvgvp gø laq v̄l dv́r wa nø shaqmèí vkiq we kà táshìe wae. Dvtan 7 tut 9 ciq kèní 7 ciq 10 ciq, Dvtan 7 tut 11 ciq kèní 14 ciq, muqlàng taqlap yv́ng svng dvzv́r Yohan tuqá mì ke, shaqré 24 gǿ kèní tiqgǿ dì ráì nø kà shø̀ne wae. Bùlaq múng gwashì we vsvng yarì nø kayv́ng kèní dì ráì ma, kagǿ maq íe wa èrøtne, vshaq pèá nàí èsháòe v̄lòe wae. Wekvt angí ngà svng shø̀n we nø, shà mvhøt vtv̄ng lòng kèní léshì ráì rì íe. Angmaq bùlaq rì nø Vyv̀ngcè shvwi taq zv̄lshì nø, mungdv̀ng wa we íe. Yalòng nø kv́mnøt rvt Yesu Kristu shvwií døngman dø dvdut bǿà rì íe. Shvwi màbá kèní nø Gvrayí shìwøt chutnà dvshèrlv́m nø màvl wae. Epesu 1 tut 7 ciq, 1 Piter 1 tut 19 ciq, Mati 26 tut 28 ciq, 1 Yohan 1 tut 7 ciq, Hebru 9 tut 14 ciq taq shø̀n nò we mvshǿl rì íe. Wedø í rvt ang lvjø̄m nø shanshér we Gvray mv́rdv̀ngø Vyv̀ngcè shvwií shìwøt chutnaò nø dvshèr bǿà rvt, Gvray rúngtv̀ng yv́ngø v̄l nø dvzømshì shvláá mì wae. Vzv̀ng nø núngjv̀m lv̀ngpv̄ngø v̄l nø tvlē teqlv́m røtshì yà ngì rì gø íe. Angò tø̀ngnø vdóngø wa kà nø muqlàng yv́ngø v̄l we tø̀ngnø angshv́r lòng svng wae. Angmaq gø Gvray nvng Vyv̀ngcè gø v̄l yv́ng íe wa. 1 Korintu 3 tut 16 ciq, Epesu 2 tut 20 ciq kèní 22 ciq, 1 Piter 2 tut 4 ciq kèní 10 ciq, Esaya 56 tut 6 ciq kèní 8 ciq, 2 tut 2 ciq kèní 5 ciq, Dvtan 21 tut 22 ciq taq ang mvshǿl nø gø̀gøm dø vrùòe. Gvray nvng Vyv̀ngcè nø vsvng rì dvhø̀ø v̄l long we mvshv́l pvrá gø íe. Dvtan 7 tut 16 ciq taq angmaq nø svrí banglv́m màvlá mì, bánlv́m gø màvlá mì, nv̀m gá lòng gø dvgá vkatshì pv̀n gø angmaq mvdv̀m kadvgvp gø tuqlv́m màvl. Esaya 49 tut 8 ciq kèní 10 ciq taq shø̀n nòe. Israel vsvng kaq nøt shvlø̀m yà ngà kà nø dèni Yesu kaq kv́m we shvngø̀mré mvdv̀m tuq nø lún bǿshà we íe. Shvgùn bv̀nyú 121 tut 5 ciq kèní 7 ciq taq gø rø̀ lúnshìe. Dvtan 7 tut 17 ciq, Yesu Kristu nø vyv̀ng roqshú shvlá pè íe. Vyv̀ngré rì dvpvt gønshaq zíshì bǿì nø chv́ng bǿì pè íe. Yohan 10 tut 1 ciq kèní 18 ciq, 1 Piter 5 tut 4 ciq taq rø̀ lúne. Muqlàng høqshaq èshølì we vyv̀ng roqshú shvlá pè íe. Gønshaq tìbor Gvray pè yv́ng høqshaq èshølì nø Gvrayí gø necì shvngbe shøqa dàe wa, wae. Gvzá nøt shø̀mlv́m dv́nkà lú nì we íe. Vrá dvzøk shvngøt lòng svng poqò we zv̀n dvtut shø̀nlv́m íe. Dvtan kàru 8 tut lòng taq lega rvdul nø dvzøk shvngøt lùngí vdipshaq íe. Lv̀ngdø̀m dvzik yalòng poq bǿà kvn lega rvdul nø vpoqá mì, vtáná mì. Wekvt muqlàng móngdàn taqø gvzá mòngzø̀l nø dø màwá, nàrì vshø̀mcé mvnit dv́ngte zìmá mì wae. Wedø zìmá mì we nø vwawa dø mø̀í shèrchùngrì shvngbeò júrøt kà íe. Wervt rvgaq kèní rvcv́ngcèrì júrøt kà táshìlv́m zv̀m í we kaq svng gø yv́ng lúnshìe. Vrá tiqmaqí dvda mò we nø tékaqí vtoò we nø gvrayò kàngé lòng pv̀nglv́m íá mì rvtnø zìm we íe wa nø dvda mò we v̄le. Zepani 1 tut 7 ciq, Zakaria 2 tut 13 ciq, Hebru 2 tut 20 ciq taq rø lúnshìe. Shvgùn bv̀nyú 46 tut 10 ciq taq gø v̄le. Muqlàng dvzv́r tiq gǿ nø gvray mv́rdv̀ngø riqme wae, wegǿ nø dvzømshì gǿ svng tvnuòe. Luka 1 tut 19 ciq, Gabriel nø gvray mv́rdv̀ngø rip nø dvzømshú wáshì we íe wae. Werì dvzv́r shvngøt gǿ svng bòche shvngøt lòng zíò we nø kàngélv́m rvt mø̀í mvzàn wàlv́m rvt zíò we íe wae. Bòche shvngøt lòng tvrà mvshv́l pvrá nø Yoshuya 6 tut 1 ciq kèní 21 taqø Israel dvcìrìí nø wv́ngzàrì vl we Yeriko wamà svng gvcvt lúnlv́m rvt vchuq ni døp kwangò nø wang yà ngà. Shvngøt ni wani lv̀ngdø̀m ni taq nø wamà welòng svng shvngøt baq kwangò nø gvzá táshì we bòcheshaq nvng vsvngrì vkiq we kàshaqí mvri nò vkiq lú ngì kvn Yeriko wamà wáng shvngbe tiq svng mvzakèní vdònglap svng wa vngaq nø vtúng yà ngì. Wekvt màrv̀l màtung we nø rakvt ang chø̀m wa ngv́mshì nø angmaq rvp nvng vsvngrì wawa lutshì yà ngì we íe. Muqlàng dvzv́r gǿí angò bòcheshini mvmøq nò ke muqlàng mvdv̀m mø yv́ngø gvzá dàlv́m í we tiqlòng yv́ngshìe wa Dvtan 8 tut 3 ciq kèní 5 ciq. Muqlàng dvzv́r shvngøt gǿ taq màbá we tiq gǿ íe. Wegǿ nø Yesu íe. Ang nø núngjv̀m yv́ngø riqme welòng nø ngórsì wá rò we núngjv̀m lòng íe. Búngá mì 30 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Hebru 9 tut 3 ciq kèní 5 ciq taq yv́ng lúnshìe. Shèrchùngrì shvngbeò júrøt kàrì gvrayí táò nø angmaq júrøt kà dø tiqdvchá gvrayí wáàlv́m íá mì dang dvtáò we íe dùe. Ngórsì mvme zíòe we Kristuí rvcv́ngcèrì júrøt kàrì dvpvt shǿnā lòng svng shvbú ngò we gø̀mla íe. Pàwálv́m wani Kristu nø rvcv́ngcèrì dvpvt angpè yv́ngke angpè yv́ngø shǿnāshú íe, 1 Yohan 2 tut 1 ciq. Yalòng nø Yesu Kristu bø̀ng taq rø tnì we mvtú svng dvta nò we íe. Júrøt kàrì gvrayí táà nø vtá nò we gø̀mla nø vmuq gø̀m we shaq angpv̀npv̀n svngbà vlapshìrì nv̀mnǿ vshvl we yarì gø̀mla dvta nò we íe. Yarì nø rvcv́ngcèrì vjúrøt we mvshǿl mòngkà dvta nà we íe. Muqlàng móngdàn taq bø̀n we tiqzàng shǿnshì we íe. Yayv́ng na ròe pàmvrá.